হাওৰাঘাটত বিজেপি মণ্ডল কিষাণ মৰ্চাৰ প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত। ডকমকাত এপিএছএলচিৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক জন্মদিনৰ আয়োজন। ডকমকাত বিজেপি এছচি মৰ্চাৰ প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত। খেৰণিত বনৰীয়া হাতীৰ তাণ্ডৱ অব্যাহত। নমস্কাৰ, পুৱাৰ বাতৰিলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই গংগোত্ৰী বৰা। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ 10 নং হাওৰাঘাট পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত হাওৰাঘাটৰ বিজেপিৰ কাৰ্যালয়ত 28 ডিচেম্বৰ সোমবাৰে বিজেপি মণ্ডল কিষাণ মৰ্চাৰ প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত হৈ যায়। ব্ৰিজিলাল স্বৰ্গোৱাৰীৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত হৈ যোৱা এই সভাত মংগল সিং হানছে, বিজিমমতি ডিফুচা, মংগল সিং ৰংহাং, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মেডিকেল কাৰ্যবাহী সদস্য খৰসিং ৰংপি, ভিডিচি চেয়াৰমেন গণেশ ইংতি প্ৰমুখ্যে প্ৰায় শতাধিক লোক উপস্থিত থাকে। Kadokave labangso a-channel kelang akorte lapen ingjir atum aphan sitame Kisan Morcha ahin pen kardom pajir. Lasi lahelo nelitum pini labangso Howraghat Mondol angkang Kisan Morcha, Bharatiya Janata Party Kisan Morcha kechengsi bangphu lapen bangpi amei lo. Je kedamtang labangso aningkan amat May achiklo neliphan tarik 25 choro nangkokji district Bharatiya Janata Party ameiphu Dhonsing Teron akehai lapen Rajya Committee along, State Committee along Kisan Morcha ameiphu Prafulla Bora alanglitum aphan neli ahin pen choro pajir-iklo, alanglitum neliphan appointment nangpidet pen labangso East Karbi Anglong District angkang mondol 17 do, 17ta mondol do, laso mondol angkang an neli appointment kelong arni pen amat nikep aphi neli amondol tin sitame seng laplo. Laso pen puthot ako nikep aphi nelitum mondol executive dolap nangji pu nelitum aphan state committee pen directive nangpilo. Laso ateng pensi pini an abangke kejutsi lapuson lo Howraghat mondol along. Lasi labangso a-deadline district committee pen kipi ateng pulo tangte kedamtang November achiklo tarik 28 an. Sita pini an kedo nangrong alamthe abangke je Bharatiya Janata Party atum pini kam angdeng ke-ong aputhak, je kedamtang amondol tin training aputhak kedo lapen ke angbong alom kedamtang Chief Minister Tarun Gogoi arong kachevoi pen ajok, lahai kadokave pen amatsi pini an tarik 28 Matiyong achiklo dolong pinlo. Lasi nelitum pini labangso Kisan Morcha First Executive amei along kaprek a-party pen mate Congress ahin pen sitame pini BJP along nangchepa-okdun do. Lasi alanglitum sitame BJP along keklem kedam keme angthek ketheklong pen ajok, aning kangsam pen ajoksi pini labangso amei along alanglitum sitame BJP asong along nangchingrumdunsi kevangjilang, Bharatiya Janata Party asai angdeng an sitame klem rapet dam rapet nang pu kachingvai kachingsai pen ajoksi pini. আগন্তুক জানুৱাৰী মাহৰ 21 তাৰিখে ডকমকা উচ্চ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ত এপিএছএলচিৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক জন্মদিন আয়োজনৰ উপলক্ষে সোমবাৰে ডকমকাৰ জেংৰংহাং নামৰ গাঁৱত এক সভা আয়োজিত কৰে। উল্লেখযোগ্য যে এই সভাত হাওৰাঘাটৰ এলএছচিৰ সভাপতি সুৰেন ক্ৰামছা, ৰুবি সিং ৰংহাং, কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ দীপেন ৰংপি, চাৰ্কিদি ৰংহাং, ইচন তিমুং, প্ৰতিমা ইংহিপি প্ৰমুখ্যে বহুতো লোক উপস্থিত থাকে। APSLC Howraghat ahin pen mei kephapon lake non kevangji APSLC ingdeng hini amahang kethek, January tarik 21 arni kepadoponji aphansi nelitum pini keklem kedam mate bangso asai mesen pen kepachunpon thekji aphansi pini nelitum ardi dojot pen Howraghat APSLC a-committee hoi pen nelitum chetongponlo. Lasi bangso kachetongpon nangkok mate pini kachingvaipon nangkok alamthe ke lahenlo. Non tarik 21 arni nelitum all Karbi Anglong arat lapen kaprek kaprek inglong ahavar pen a-leader atum sitame bangso a-program arni, a-celebrate arni nangchetongdunji, lasi nelitum dak ongdung arat kepachetongpon thekji aphan ta ave chingvaiponlo lapen nelitum keklem kedam, ansose kangtangkring nangji APSLC ahin pen. Mate la inglong aso do-an kepangrumpon lapji aphansi nelitum pini ingtangkring pen nelitum la Howraghat ke parlo angkang along constituency tin alidar do-an chetong sar pen ilitum ingtangkring pen cheparai ponlo. Te nanglitum dolo. Ingdeng hini peluk lasi. Pini an ke non nangkele jila Arkoi 21 an ke ingdeng hini lo. Lasi laso ingdeng hini abang ke nelitum Howraghat alongsi pado ponpo, Dokmoka higher secondary ke Kepatwa kelam. কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ 15 নং মহামায়া পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত ডকমকাৰ বিজেপিৰ কাৰ্যালয়ত বিজেপি এছচি মৰ্চাৰ প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত হৈ যায়। বিজেপি এছচি মৰ্চাৰ সভাপতি দুল বৰুৱাৰ নেতৃত্বত অনুষ্ঠিত হৈ যোৱা এই সভাত মহামায়া বিজেপি মণ্ডলৰ সভাপতি পূৰ্ণ ইংতি, প্ৰাক্তন এছটি মৰ্চাৰ সভাপতি লংচিং টকবি প্ৰমুখ্যে প্ৰায় শতাধিক বিজেপি কৰ্মীসকল উপস্থিত থাকে। উল্লেখযোগ্য যে আগন্তুক 2021 বৰ্ষত পৰিষদৰ এমএলএ নিৰ্বাচনত কেনেদৰে অধিক ভোটৰ সংখ্যাৰে নিৰ্বাচনত জয়লাভ কৰিব পাৰিব আৰু বিজেপি এছচি মৰ্চাৰ অধিক শক্তিশালী কৰাৰ উপলক্ষে এই সভা অনুষ্ঠিত কৰা হৈছিল। কাৰ্বি আংলঙৰ মহামায়া মণ্ডল এছচি মৰ্চাৰ আজি প্ৰথম এক্সিকিউটিভ। আমি এক্সিকিউটিভ চলি আছোঁ। আমি সিদ্ধান্তবিলাক কি ল'ম, কেনেকৈ ল'ম, আমি মিটিঙৰ পিছতে আমি সকলোখিনি আপোনালোকক জনাব পাৰিম। এতিয়া সবিশেষ আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। গতিকে আমি বিজেপিৰ লগত আমি একলগ হৈ আমাৰ চৰকাৰখনক আমি কেনেকৈ আগুৱাই নিম, লগতে জনসাধাৰণৰ উন্নয়নমূলক আঁচনিসমূহত সম্পূৰ্ণভাৱে মানে আমি এনেকুৱা সহযোগিতা আগবঢ়াম বুলি আজি আমাৰ প্ৰথম এছচি মৰ্চাৰ। গতিকে আমি ৰাইজক ক'ব লাগিব, চাই থাকক। আপোনালোকে SC মৰ্চাৰ পৰা কি আমি কৰিব, আমি কৰিমেই। ল'ব পৰা নাই বা সেইখিনি আমি জানিব পৰা নাই। হয়তো আজি আমাৰ প্ৰথম এক্সিকিউটিভৰ পিছতহে আমি মানে আমি ছুপাৰষ্টাৰ জানিব পাৰিম। Dak mondol pen nangli nangchetongdun, laso aphuthak pini dak kosonson ma, ladak mai along mesen aphan nangli kosonson ma, ladak chinidunji. Kechengsi nangtum, বা আমাৰ সমষ্টি media atum aphan যিখিনি সমস্যা আছে দূৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি সাজু আছোঁ। State মানে district মানে নিৰ্দেশ atem pen. পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ খেৰণিত অব্যাহত আছে হাতী মানুহৰ সংঘাত। নিশা খেৰণিৰ বাগিচাডুবি গাঁৱত খাদ্যৰ সন্ধানত প্ৰৱেশ কৰা হাতীৰ আক্ৰমণত থিতাতে মৃত্যু হৈছে এজন লোকৰ। মৃত লোকজন গাঁওখনৰ 58 বছৰীয়া হোম বাহাদুৰ ছেত্ৰী বুলি চিনাক্ত কৰা হৈছে। মাজনিশা প্ৰস্ৰাৱ কৰিবলৈ ওলাই আহোঁতে চোতালত হাতীয়ে আক্ৰমণ চলোৱাত লোকজনৰ থিতাতে মৃত্যু হয়। পৰৱৰ্তী আজি ৰাতিপুৱা ঘটনাস্থলীত আৰক্ষী আৰু বন বিভাগৰ লোক উপস্থিত হৈ মৃতদেহ উদ্ধাৰ কৰি মৰণোত্তৰ পৰীক্ষাৰ বাবে প্ৰেৰণ কৰে। ইপিনে অঞ্চলটোত কিছুদিনৰ পৰা অব্যাহত থকা হাতীৰ তাণ্ডৱক লৈ আতংকিত হৈ পৰিছে গাঁওবাসী। খেৰণিৰ পৰা জয়ৰাম কাথাৰৰ প্ৰতিবেদন, 365 নিউজ ইণ্ডিয়া। ঘটনাটো মানে মোৰ অংশাৰ হয়, মানে চালা আৰু ডাঙৰজন। মানে ময়ো গম পোৱা নাছিলোঁ, মানে ইয়াত হল্লা চিল্লা হওঁতে মানে সি মানে মাতিবলৈ গৈছে মোৰ সৰু অংশাৰটো। মানে দাদা ঢুকাল, ঢুকাল, কেনেকে ঢুকাল? মানে হাতীয়ে মাৰি পেলালে বুলি পেলাই আহোঁতে সঁচা সঁচা। এইটো কেইটা বজাৰ ঘটনা আছিলে? এই 3:10 মান হ'ব। 2:45 বোলে। এইখিনি এলেকাটো পুৰা হাতীৰ প্ৰভাৱিত এলেকা ন? অঁ, পুৰা একদম উৎপাত আৰু টুলুং আৰু খেতি বাতি খাই একদম অৱস্থা নাইকিয়া। ইয়াত খেৰণিৰ পৰা কিমান দূৰ? খেৰণিৰ পৰা ইয়াত 4.5 কিলোমিটাৰ। গাঁওখনৰ নাম কি আছিলে? বাগিচাডুবি। বাগিচাডুবি। আজিৰ বাতৰি ইমানেই। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব 365 নিউজ ইণ্ডিয়া।